Ah, c'èst vré qu' non. Si dji m'atindeû à ça, c'èst qu'i nos faut fé boûre èl marmite, hin. Èt n' mi dijèz nén d'aler fé ène soupe, on va d'aler fé quéke chôse avou mès sins. Oh, bah, vos-alez co todi r'cominci, vos, oh non. Èt pouqwè ène marmite di soupe ? On va viker tout seû. Èt après, quand on vik tout seû, on n' minke nén à ça, bôyârd. Oh, èt choûtez, mi, dji vos di qu'i gn-a dès-ouvrîs grossîs qu'ont dès feumes èt dès-èfants à noûri, là. Vous, vos-avez dès-èfants ? Non, hin, co eûreûs. Ah, èt pouqwè ? Pace qui c'èst mieûs po l' société. Dès-inocins come vous, fé dès-ôtes inocins, ça d'vrèt yèsse disfindu. Ah, èt vous, vos-alez dîre, mins wétîz dins ène glace. Vos n'èstez nén vrémint ène feume. Èt vos n' mi fèyez nén peû, là. C'èst pace qui dji n' mi lé nén fé, hin, c'èst ça. Ça vos contrarîye.